Sebi ba bla. No, for me too. Hey, take my call. Iki lo ma, ito te kinza da ge. Na shula mo ba. Na shula mo. Shira de. Shira. So Peter kita. Tema pe da ha. Sasha chimo. Kora. Karama tawi sa te pitu ne. Chambe. Best player ko tu. Football ni to, football ni to. Sima champion ni. Vamai ro. Vamai ha to di. Da kane. Da me kane. Vamai lo. Oh, mo. Oh, so na pi. Kimai. Kimai. Le pona na he. Kimai o na. Para da. Pidi le ka. Kimai dia bang. Ai mai nan jas lo. Hake lai ju kole mole sa ko title da. Put ma wa. Hello, kasan sa. Chopi ko ito uza sho ne ba. Ka bole ko zene. Sa ha bi ko. Ani. New picture. Awa. Ini ke live, ini juta lagi. Ini match juta lagi. Review juta lagi. Picture ni 144 ni sigi. Das. Video quality te hai zan setting ni hotam kan sulu bai wo. Sulu bai. Da MB ko da taga tamna ko. Taga. Per day 3 GB tamna ko khiza bai bro. Abu, abu ko kishala. Hani bebere. Ai da live ini bai. Na holo kuban holo na holo na. Holo kuban holo na. Kule, kule. Holo kata tene phu ger gesa. William Ders mai da kiri na. William Ders mai da ko sa purjo. Jula. Tinan pamsa. Quality change la. 720p ya. Instagram mo le, Facebook khan tao ka se. Not very clear. Instagram connect sa mo. 2 minutes, men's first match ko raha hai. Yes. Blue khane, Upper Koide khane, blue khane, mane hule, upper khane. 120 ni live thawa mte, sala. Abhi live tha ni se 120 ni thawa ma. 120 ni thawa se. Quality hana bu. Ye hana ni ni sukuri sukuri. Eh? Kupe kupe ke. Kolong kuchi sa ke. Quality ni tablet dah. Yang quality apa ni? Semua sudah. Quality dah high high juga belum. Ini sisa mana sisa 60. Oh, 720 tang se tebe. 20 20 bro pora. Clear siko. Eh, berapa? Apa ko je? Ball box. Apa? Kabu. Kabu. 15, 13. Siya tani ko ba di ko. 15 game. 13 game. Ha? Ningthao lou na moi. Ningthoupham. SP, actually, SP station ko di borai. Ibo tariki ni uri ni umakambi. Bui ni lu ba le. Lo para lo, lo da te bla. Bui lo da te bla. Le ini sumare. Lo si ni, lo si ni ba. Oh. Mai ju po ge. Bye bye. Takula, takula, takula. Kingolo, kingolo. Kingolo. Go, make it. Cha, cha. Jimmy lolo, Mali lolo. Cha, cha. Wiki, wiki, bro. Tala, tala, tala. Tala ba dai, wiki, wiki. Good. Ai, ta nama bo. Push up, push up, push up, push up. Ya, ta. Timing julo. Hakulo. Hakulo. Timing julo. Pung katu thang ye, dulu julo ye. Cho, cho, ball, che la. Pung da mi ho. Cha pulo cha, nara zali cha de ke. Cho, cho. Cha hui balo, ki ku ku no. Upper Khabung 7, Upper Koide 11. Upper Khabung 9, Upper Koide 11. Cha, cha, karo vile ye ta kususu. Ala ki vile me. Sashilo, sashilo, sashilo. Cho. Cho, cho. Upper Koide 10, Upper Khabung 10. Upper Koide 14, Upper Khabung 8. Upper Khabung 9, Upper Koide 13. Upper Koide 14, Upper Khabung 9. Upper Khabung 10, Upper Koide 14. Upper Koide 15, Upper Khabung 10. Pamai we ngau we yu tu we, thai we, la me. Fe we. Cho. Pick up, pick up, pick up, pick up. Upper Koide 16, Upper Khabung 10. Shot! Upper Khabung 11, Upper Koide 16. Jimmy, ngau chi ngau we, Jimmy chi lo. Ta thai ma we, hai ma we. Pa ma we, pa ma we. Hai pick up ti de ni pa la. Ngau phu do. Hai tai lo bu bu mai sele. Pick up pa mai, pick up mai jo de. Pick up da pa mai de. Ni la pick up pa pa so ya na po ko na thu lun lo le jo. Ba ba i lu a yo. Phone ta ko da le ko re ya le. Cho, cho, come here. Pick up ball, hand there. Kneel down there. Rolling down, yes, sir. Cho, cho. Upper Khabung 12, Upper Koide 16. Gomez, sasi pulo, Gomez. Wow! Upper Khabung 13, Upper Koide 16. Wow! Upper Koide 17, Upper Khabung 13. Nice one. Cho, cho, tama, tama, cho. Cho. Wow! Nice one. Upper Koide 18, Upper Khabung 13. Ka tai bai zao so chi be. Sei! Wow! Tebe, tebe, damano salo. Tebe, tebe, tebe. Damano. Upper Koide 19, Upper Khabung 13. Cho, pua, continue pua, mi cho. Upper Koide 20, Upper Khabung 13. Upper Khabung 14, Upper Koide 20. Cho, cho, cho. Cho, cho, cho. Chi, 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 hello. Upper Koide 21, Upper Khabung 14. Pick up, pick up. Down, low down, pick up, low down. Upper Koide 22, Upper Khabung 14. No, next week, no, Damaso. Upper Koide 23, Upper Khabung 14. Upper Koide 24, Upper Khabung 14. Penalty list. Cho, cho, cho. Upper Khabung 15, Upper Koide 24. Cho! Cho, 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 cho. Upper Koide 24, Upper Khabung 15. Hello, hello.